Сыктыв районса Куратов сиктын муніс «Менам муза» гаж, мый сиисны коми литературалы подув пуктысь Иван Куратовлы 185 во тырӧмлы. Висьталас Анастасия Михайлова. Кывбуръяс лыддьӧм да спектакльяс петкӧдлӧм, театрализованнӧй да шылада петкӧдчӧмъяс — ставыс найӧ йиджӧмаӧсь коми кыв да культура дорӧ муслунӧн. Тэнсьыд донтӧ ме лэпта лунысь лунӧ, ми тэкӧд виччыны ог пондӧ, тэ кольччы, ме, дерт, муна. Сыктыв районса Кебраын, коми литературнӧй кыв подув пуктысь Иван Алексеевич Куратовлӧн чужанінын, талун ыджыд гаж — «Менам муза» фестиваль. Сійӧ сиӧма коми литературалы, и, дерт, тайӧ гаж вылын нимӧдӧны Иван Алексеевич Куратовӧс. Гижысьлӧн чужан лункӧд йитӧдын со 40 воысь нин унджык чужан сиктсаяс котыртӧны татшӧм кыпыд гаж. Чужан му туялан, небӧга, важ эмбур да оласног петкӧдлан да ворсан площадкаяс котыртӧма Кебралӧн медся мича инъясын. Весиг сынӧдыс быттьӧ йиджӧма тані кывбура руӧн. Куратов литературнӧй геройяслӧн «Кӧч Закар керка» музейын уджалысьяс тайӧ ыджыд гаж кежлӧ дасьтысьӧны во гӧгӧр чӧж. Ми важӧн нин заводитім дасьтысьны, ми медводз вежим, кыдзи ті аддзылінныд, миян выль туйяс, дорожкаяс, посъяс, выль скульптураяс, самӧй главнӧй, миян уже сійӧ унджык, 20 во унджык сулаліс важыс, важ музейысь вайлісны, и ӧні вот воддза лунас вайисны миянлы выль, миянлысь хозяева дома, Захар и Маринаас, вот. Ми зэв уна уджалам челядькӧд, миян локтывлӧны школьникъяс, детсад воспитанникъяс. Ӧні вот гожӧмнас зэв нин уна миян детскӧй площадкаяс воссьӧны, быдлаысь локтывлӧны. И Прилузскӧй район, и Сысольскӧй, став районыс миян локтывлӧны, и даже локтывлӧ миян Котлас тур. Хотя бы миян регион, и локтӧны Котлассянь миян музейӧ, и зэв ёна ставныслы кажитчӧ миян видъясыс, миян просторъясыс. Гӧсьтъяс локтӧмаӧсь районлӧн быд пельӧсысь. Тавося «Менам муза» вылӧ воисны и Коми войтырлӧн 13-ӧд съездса делегатъяс. На лыдын абу сӧмын республикаын олысьяс, но и Россияса регионъясысь йӧз, кодъяслӧн чужаніныс миян республиканым. Зэв долыд, мый ми талун сюри тайӧ гаж вылас, ни ӧтпыр на эг вӧлі татӧн, и зэв нимкодь. Йӧзыс уна, погодаыс бур. Ну, миян сэтшӧм войвывса гажъяс, асланым мӧдджык. А тайӧ литературнӧй, это, конечно, зэв бур праздник, зэв бур гаж. Иван Куратовлӧн гижӧма 200-ысь унджык кывбур да статья. Коми кыв вылӧ вӧлі сыӧн вуджӧдӧма роч да суйӧрсайса классикъяслысь нималана гижӧдъяс. Иван Алексеевичлӧн произведениеяс йӧзӧдӧма уна сикас небӧгъясын, сылысь творчество велӧдӧны и школаясын. Нимкодь, мый чужан сиктсаяс пыдди пуктӧны поэтлысь ним да лелькуйтӧны-видзӧны сы йылысь паметьсӧ да уна во чӧж нин нимӧдӧны сылысь уджсӧ. Анастасия Михайлова, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал, Сыктыв район.